Nga aminge Biri Yagi, ngo nga ge nampinge Pongrung suge. Ngo suge gyo terine geje ngo Apa Palang ge. O Tade Tare ge nyiting, Yasi Yami ge nyiting am ngo gyo terine, malange te tataka. Kolo abang anye Tade, Tade la Tare bunyi, Yasi la Yami bunyi. Heb dola ela Tade Tare bunyi nyeme nyoku chayo pa. Chayo rinyi uke Yasi la Yami bunyi am munye tango aseng malenge toga pej pila, sam nyingmu jasma be munyi ge ang chinam gube. Eme nga parla ya kala. Toga pej pila ang yu rinyi uke Yasi la Yami bunyi eme ngam abang Tade Tare ge ang yu rikunyi nyisu pamo pako. Nyisu pamo rikunyi uke munye eme naku kak ma, naku kak ma ri rikunyi kade tuku kade yerchum gulo kade tegala namchum ne gulo eme nge mukke sayung sayung harling harling rinyi uke munye hu namchum ne be ang lai kula eme nata ang bas chat la ka tu, nyulo ne gudo pe ne nyi. Nyulo ne nga eme jila kapa, he nyulo ne nga eme jipe, eme jipe tala uke suge chaklang sam hara be nunyi suge nga nam suge rang lai la muge nunyi ge nam lo hara rang lek pe takala jige pa. Jige rinyi anya Yasi Yami bunyi hara bang lai la uke huge rang gap lai la mu nam lo hara rang lek pej pa. Rang lek pej rikunyi uke Apa Palang hu luge chaklang luge sagram mingge kunam me alog lo Yasi la Yami bunyi ge nam lo hachi pako, hachi kunam nenge. Tungpe tukula meke gyodung pa. Yasi a hugulu cha turi pe, Yasi bingga me batung be cha tu kepa, batung tung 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 teri ke. Oke Yasi a hugulu cha tu pa, manglo be ha tu kepa, manglo nge lolo lolo teri ke. Yasi a hugulu cha tu pa, oke tumko ha tu kepa, tumko nge koko koko teri ke. Yasi a hugulu cha tu pa, pere ha tu pa, pere nge re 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 teri ke. Oke gyonyung gyonya ogo Yasi a hugul cha tu pe, oke miglo cha tu krenyi uke miglo be meke merpu la kuko cha lai kula palange ngam cha lai kula. O cha rikunyi meke Yami ge tos kuke pe kilo pim be tos pako, Yasi ge tos kuke lo lakte udum lo. Hape tu kula lakte udum huga meke tu siking makiori kunyi tepa lai kula Yasi nyi meke rohing la dapko rohing la dakunam nenge. Oke nyi am aya kana ma rohing pe tukula alonga hebe nyi be nyi puba dakpe mo pako, dakpe mo rikunyi abang anye alo golo ang chikuna me Yasi a Yami arep muku to kape, muku to kere nyi anye chingkuma, chingkuma ri rikunyi munyi anye bingter pikula arep ka muku lai kula. Oke no si doa pane kam nyi hanam nenge rigenge. O keka pa, keka rinyi o alonga siring mare riulu pepko. Siriulu pe rikunyi oke abang anya Tade Tare bunye o be disi uge rilai la ripe kunyi hebe mangdung rikunyi Yami ling lai kula. Oke bingtam kuna me Yami inte kuna me o nyulo aku chalai kula dap kune ke, Yasin dap kune ke. Oke dap kune re nyelo Yami no bulu hara na kilu mutung na ku be angnyi kuka mutung lu kuta kapa. Kuta rinyi Tade la Tare bunye pe rinyi Yami ikunam nenga Apa Palang nam hara cha kunam motung kupa, motung ku rinyi Apa Palang hara motung jipa. Motung jipe tala hara kilu ga tanu chaklang nenga hara jige pa, sam hara suge rang lai la na nam rang le takala. Heb jige rinyi oke Yami hara be rang lai la hara mu nam rang le pako, rang le rikunyi oke meke Yami nyi hara dede dube hara cha paku, cha kunam nenga abang anye toya pepko. Toya pe kunam nenga me yang cha chang lai kula gyok gyok name. Yasi asi tungrung letite angriku tungrung ami nge geriku hi ami wa huduyu yasi nyiu ke huduyu yasi achi leme letite angriku leme ami nge geriku hi ami wa huduyu Yami nyi uke huduyu, heke be gyodung la me yang em dudu ko Yami nyi hara dede du be gyodung cho chala, hebe gyodung rikunyi abang anye lingpa, ling rikunyi abang nengam tage Tare nyi uke abang am meke langda banyi satap pepa. Banyi satap pe rikunyi uke Buru ala ke Yami bunyi litung lai kula, litung lai kula tesi pakaing pepku, pakaing petu kula meke alu lokem pakaing petu kula mekam hugu patu patang kuma, hugu naktu naktang kuma. Heb ri rinyi mekala mekam o lakula hingteram terla kula o ngam alu lo lokem balang bigdung modo ku ala kula. Hebe bingla oke alom donyi rinyi mekam suka mara charuk tatang mopa, oke nyodo rinyi hara siri katang mopa. Heb rila hingter terdung mope ku alu lo gulo guri pe kune mekam mara tepa, Apa Palang nulu kulu hugari ne ine repa. Ser ser pe, ser ser rinyi oke Buru oke bingga me, si elo ser ser si kulu meke basre ki pak mati be mingne name. Halai kula oke basaram palai kula nahang kegela na iring, iring kegela na nahang be. Hab hangbung hangria lai kula oke Apa Palang ho mingpe kune ke. Oke nga gyotre he ku, he Apa Palang ge nyiting e. Nga gyotre he ku, suluge gyoge bingge bu gyotu kala gyoge bu am kamul kai jai pagayat jitine ke. He te ku nga gyotre, pagaya lingcho.